Kay, 7 wala 20, 2 no, i ma daŋ 4. Araŋ di a wangu ka feeri. Sohõ za i daŋ heure kaŋ go no, da minti kaŋ go no, araŋ ga di a fatta 1, 2, 7 wala, 2, 5. Araŋ di, en même temps a feeri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah, i wane hunkuna vidéo ra, i kande araŋ se application kaŋ ga ni no maamaaci gumo gumo. Application no kaŋ ga ni no daama, ni wane portable ra fu ize kulu marganta ni ga i kile. Waati kaŋ ni n'i kile mo, minti fo ga ka minti fo kulu a koddo din kaŋ ni daŋ barmay, kaŋ boro kulu si koddo din bay kala ni hinne. Alal misali, han fooyaŋ go no kaŋ ni wane vidéo wala ni photo yaŋ go no kaŋ ni ga daŋ ni wane portable ra, ni si ba boro kulu ma di hayey din mo. Han fooyaŋ go no kaŋ ni portable boro yaŋ ga i ta, kaŋ da i furo nango ra da i di kiley din, i ga ne: filaana, kaa ay se kila din. To, ni di bora na kila bay. To, application wo ga ni no daama, waati kulu kaŋ ti baa ni na kila ci bora se, suba da bora ka ka ni portable wo za, a mana to baa ni ma koddo barmay bo, en même temps application no ga koddo barmay, a ma daŋ ni se koddo fo. Minti ga ka minti fo kulu application ga koddo barmay, a ma daŋ ni se koddo taji kaŋ boro kulu no si a bay. Baa sohõ daa-daa no ni n'a no bora se ya-cine, en même temps bora ga to k'a kaa, a ga te minti fo hinne koddo wo-din a barmay day no, kala day ni ma ci bora se koddo kaŋ ga ye k'a kaa, insha Allah. Kaŋ manti nda kuukandiyaŋ, i ma furo wane vidéo ra. Hala ba i ga furo wane vidéo ra, i ga ŋwaaray ga alfan, da ni mana abonné ga, ma abonné ga, ma vidéo like, ma commenter hãayaŋ kaŋ go ni se application wo boŋ, insha Allah. Kaŋ manti nda kuukandiyaŋ, i ma furo ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ga application télécharger, da mate kaŋ cine araŋ ga te ga goy d'a. Sohõ ay borey, wo-din hari hinne ma ga se no ay kande. Kaŋ manti nda kuukandiyaŋ, i ma furo wane vidéo ra, insha Allah. Sohõ i ma koy ga application wo télécharger, araŋ ma di a mate kaŋ cine araŋ ga te k'a télécharger. Sohõ mate no ni ga te? Ni ma ka ni wane Google Play Store ra, nga ne ya-cine, ni ma click a boŋ ya-cine. Sohõ da ni click a boŋ ya-cine, ni ma ka ni recherche do kaŋ ni go, ni ma hantum Ultra Lock, sorry. Lock, day ni ma lancer a ma koy ya-cine. En même temps ni ga di application nga ne wane ya-cine, mate kaŋ cine araŋ ga di. I ma kar foto boŋ, araŋ ma di application wane foto, mate kaŋ cine a go da ne ya-cine. Sohõ mate no ni ga te? Ni ma ka ne, ni ma application install, mate kaŋ cine ni go ga di. I ma hangan, ni ma ka ya-cine, ni ma install ya-cine. Sohõ i ma hin suuru hala a ma install. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ ga di, déjà i na application wo télécharger. Sohõ mate no, da ni cellulaire wo go Faransi, a ga ne ni se ouvrir, da a go English, a ga ne ni se open, ni ma cliquer open wo boŋ ya-cine. En même temps a ga kande ni se mo haray ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di, i ma hin suuru hala a ma ka. Sohõ a ga kande ni se mo, a ga ne enter new PIN, ni ma daŋ PIN taji. Alal misali, i ma ka, i ma daŋ PIN kaŋ i ga ba. Sohõ ni ma lancer neewo, ni ma ye ga ka ga daŋ izeena koyne, ni ma ye ga ka cliquer ya-cine. En même temps ni ga di a ga kande ni se mo haray ya-cine. Sohõ mate no ni ga di, ni ma guna neewo nangu kaŋ ni go ga di beene, nangu kaŋ a ga daŋ ni se neewo. Ni go ga di hantumiizo kaŋ go no, ni ma cliquer a boŋ ya-cine. Za ni cliquer a boŋ ya-cine, ni ga di a ga kande ni se mo haray ra wane ya-cine, ni ma kar ne ya-cine. En même temps a ga kande ni wane portable ra haray. Sohõ a gonda permission kaŋ ni g'a no, ni g'a no autorisation kaŋ ga naŋ application ma du ga goy ni se normal mate kaŋ cine ni ga ba. Ni ga di a ga windi windi ni se ya-cine. Ok, masha Allah, da a windi windi ni se ya-cine, a ga kande ni se mo haray ya-cine, ni ma ka ga guna application wo wane maayo ne ganda ya-cine, ni ma cliquer a boŋ. Da ni cliquer a boŋ, ni ga di bouton ize fo go no neewo, ni ma naana ya-cine. Sohõ da ni naana ya-cine, ni ma ye banda koyne. Sohõ da ni ye banda koyne, ni ga di neewo koyne mo, ihinkanta mo ma cliquer a boŋ ya-cine. Wane no ga a no daama a ma go application kulu marganta boŋ. Sohõ mate no ni ga te? Ni ma ye ga guna application wo-din day koyne ya-cine, application yaŋ ra, nga mo mate ma no permission. Sohõ nga ne ya-cine, ni ma naana ya-cine, ni ma ka neewo nangu kaŋ ni ga di allow display over other apps. Sohõ ni ma cliquer a boŋ ya-cine, sohõ a ban. Sohõ mate no ni ga te? Ni ma ka neewo ya-cine. Sohõ ne ya-cine application kulu kaŋ ni ga ba ma kile ya-cine, mate no, ni ga di kile dessin kaŋ go i boŋ ya-cine. Sohõ ni ma ka cliquer kile boŋ ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di. Sohõ ni ma hin suuru, ni ga di a ga kande ni se hantum ya-cine, a ga caw ni se background, bala bala. Sohõ ni ma bisa noodin, ni ma wane yaŋ kulu ya-cine. Sohõ ni ma cliquer ya-cine, ni ma i kulu marganta turn on ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di. Ni application kulu marganta. Sohõ i kulu marganta ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di. Sohõ bala. Sohõ i ma kayna. Ok, masha Allah, sohõ da ni ban ya-cine, ni ma ka neewo tom-tom ize hinza do, ni ma cliquer a boŋ ya-cine. Sohõ da ni cliquer a boŋ ya-cine, ni ma ka neewo nangu kaŋ a ga daŋ ni se setting, ni ma cliquer setting wo boŋ ya-cine. Sohõ da ni cliquer setting wo, ni ga di nangu kaŋ a ga daŋ ni se lock type, ni ma cliquer a boŋ ya-cine. Sohõ mate kaŋ cine ni go ga di ya-cine, a ga ci ni se hour and minutes. Heure nda minitey, ngey no g'a barmay. Mate cine no, da ni na haya daŋ ya-cine, danga da kila furo, ni wane monturo, ni wane portable, heure kaŋ boŋ a go din, looco cine heure din kaŋ boŋ cine a go din, nga ga ci ni wane koddo kaŋ ni ga kila kaa d'a. Alal misali, i ma ne guuru 5 da minti 23 no go no. To, guuru 5 da minti 23 din, nga ga ci ni wane application wane kila. Sohõ mate no ni ga te da ni ga ba ma goy da wo-din? Ni ma ka ni ma cliquer ne premier boŋ, nangu kaŋ a daŋ ni se hour and minute. Neewo mate kaŋ cine ni go. Da Irkoy ba ni ga ba nga mo, date and minute, danga i ma ne, dato kaŋ go no hunkuna, nga nda minitey kaŋ go no. Da ni ga ba minute and month, ni ga hin ga daŋ mintey kaŋ go no, da hando kaŋ ra i go. So, ne mo ni ga hin ka daŋ month and minute, handey kaŋ go no, da mintey. Ne mo ni ga daŋ hour and date, danga lokaco. Nga ne day ni ma caw gumo, zama da i ne i ga kay kaŋ kulu ma bayaano te a ga hayo. So, waŋ kaŋ day ga ci very important, ni ma ka ni ma za heure nga nda mintey. Mate kaŋ cine ni go ga di ni wane écran boŋ, da ni za heure nga nda mintey hinne, a ban day no. So, mate no ni ga te? So, déjà ni ban day no, a ban day no. So, mate no ni ga te? I ma fatta ya-cine. So, en même temps i ma koy ka essayer. So, i ma ka i wane applicationey do. So, alal misali, nga ne ya-cine. So, araŋ di application wo-din mo, a wane koddo ne. So, mate kaŋ cine araŋ di ne, i go no guuru 5 da minti 24. So, ifo no, mate no i g'a kaa d'a? So, i ma essayer araŋ se, araŋ ma di. Araŋ di a wangu wala? So, za i daŋ, araŋ go ga di, i naana 1, 7, 2, 4. Araŋ di a feeri i se, en même temps a furo nda i wane vidéo ra. So, i ma hin suuru, araŋ di sohõ a te guuru 5 da minti 25. So, i ma fatta, i ma furo application fo ra koyne. So, araŋ ma di kaŋ heure no a go ga goy d'a. So, nga ne a ka i se ya-cine. Doole mate, so, da i ka ga daŋ jina ga koddo kaŋ i n'a kaa d'a, 1, 4, kay, 7 wala 20, 2 no, i ma daŋ 4, araŋ di a wangu ga feeri. So, za i daŋ heure kaŋ go no, da minti kaŋ go no, araŋ ga di a fatta 1, 2, 7 wala, 2, 5. Araŋ di, en même temps a feeri. Insha Allah, mate kaŋ cine araŋ ga te ka goy d'a no. Da Irkoy te ni di application a kaanu ni se, ni ma a kaanu, ni ma si dinya nda a vidéo like yaŋ, da partager yaŋ, da commenter yaŋ hãayaŋ kaŋ go ni se application boŋ, insha Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.